“Yılın terbiedicisi 2026” bu yıl artık çeketti kendi çalışmasını. İlk etap geçti. Sırada taa yarışmaklar, neredä terbiedicilär bizim avtonomiyamızdan olacek kolaylıkları kendi sorumnarına, istediklerinä görä göstersin hepsi o programayı, ne hazırlêêrlar bu yarışmaya deyni. İsteerim belli etmää, ani Gagauziyada “Yılın terbiedicisi” 19-cu yıl sıravardı geçirilener. Onun istoriyası için birazcık dönecez geeri, nasıl çekettiydi, ne soy büümäk gözledilär bu yarışmakta, hem dä büünkü gündä zamandaş yarışması olarak ne soy istediklär var bizim terbiedicilerä deyni, annadacek bizä Gagauziyanın genel üüretim bakanının uzmanı Lidiya Ostaş. Lidiya, sizi selämneerim, hayırlı sabaalar. Hayırlı sabaalar, Svetlana, hem dä Gagauziyanın bu programayı siiredicilerä sabaa hayır olsun. Programayı, yarışmak için lafedärkän, dönelim geeri, 19 yıla geeri da söleyelim, acaba ne soy neet koyulduydu avtonomiyamızda bu yarışmayı geçirmää? En önemli neet o yıllardan, 19 yıl geeri koyuldu, ani taa bir sıra göstermää, ani terbiedicilär çok lääzımnı, çok ii bir profesiya, angısında çalışêrlar çok talantlı terbiedicilär. Da bu konkursta o yılda bunu gösterdilär, bunu istedilär açıklamaa, hepsinä göstermää, hem dä bu konkurs o bir, bän söleyecäm, o bir yortu gibi uşaklara, terbiedicilerä hem dä onnarın ana-bobalarına. Neçin ki onnar çok büük havezlän hazırlanêrlar bu konkursa da, bän sanêrım, ani hepsi, kim katıldı bu konkursta bu 19 yılın süresindä, içindä, sanêrım, ani onnar çok sevinerlär, ani burada katıldılar bu konkursa, hem dä gösterdilär kendi becermeklerini, hem dä yaşadılar gözäl anılar, angılarını taa hiç unutmêêrlar, kaç senä dä geçmesä. Acaba bu 19 yılın içindä ne soy diişilmeklär, ne soy büümeklär oldular bu yarışmakta? Bän sanêrım, ani her yıl küçük diişilmeklär oldu bu konkursta. Ne soy, etaplarda diişilmeklär. Bän var nicä söleyim, bän dä katıldım bu konkursta. Bän dä pay aldım 2015-ci yılda. Söleyecäm, 2015-ci yılda başka etaplar vardı, başka şartlar vardı, ama bu yıl hep diişildi. Hepsi bu diişilmeklär yapılêrlar, ani biraz kolaylaştırmaa bu konkursu, kim katılmaklar için, terbiedicilerimiz için, muzıkal üüredicilär için. Hem dä biraz onnara kolaylaştırmaa, ama taa renkli onu yapmaa, taa gözäl, taa meraklı, hem dä son yıllarda bu konkurs geçer, bän sanêrım, ani hepsinä, çünkü çok insannar onu göräbilerlär. Çünkü son yıllarda biz çok iş koyêrız bunun için. Gözäl fotografiya yapêrız, onnar için annadêrız, kim katılêr bu konkursta, terbiedicilär için. Yani hepsinä göstereriz onnarın işlerini. Analar, bobalar da, onnar zanaatlara gelmeerlär, ama onnar onu hepsini bakabilirlär. Facebookta, sayfalarında uşak başçalar var nicä paylaşsın bu gözäl işlän, neredä onnar katılêrlar. Bän söleer, ama bän bunu isteerim taa burada açıklamaa, ani ne kadar da diişilmedi bu konkurs, en önemli bu, ani bu konkurs diil sadecä bir terbiedici için, yoksa üüredici için, muzıkal mı, romın dilindä, gagauz dilindä mi, bu konkurs bir kolektiv için. Çünkü bän kaç yıl artık jüri olarak burada çalışêrım, görerim, ani hesaba alêrım, ne kadar çok hem ii çalıştı kolektiv ilk öncä, hem dä üüredici, terbiedici. O belli olêr onun işindän, onun işindän belli olêr, ne kadar gözäl çalışêr bütün kolektiv. Çünkü onnar yardım ederlär biri-birinä, hem dä bu çok önemli bu iştä. Terbiedicilerdä, anaokullarda, uşak başçalarında bu çok önemli. Birliktä yapmaa, gözäl hazırlanmaa bu konkurs için. Burada dooruysunuz, çünkü gerçektän, yarışmaya katılarsın da uşak başçasından bir terbiedici, üüredici olsun. Bu işi yardımcı olêr bütün kolektiv yapmaa. Herzaman terbiedicilär, üüredicilär olsunnar, onnar bunu belli ederlär. Çekettiynän administraţiyadan da, başardıynän zaametçilerdän, kim işleer bu uşak başçalarından. Sizin bakışınıza görä, acaba nesoy etaplar temelä kondular bu yarışmaya, angıları her yıl kullanılêrlar? Mutlaka diişilmeklär olêr, ama nesoy temel herbir durêr. Da, biraz diişilmeklär oldu. Biz 2015, 2014 o yıllarda biz, bu konkurs geçärdi çoyu etapları, geçärdi hepsi insan, misaafirlerin önündä. O geçärdi taa çok, kaç senä, kaç yıl geçti, Komrat Gaydarcı, Gavril Gaydarcı adına liţeyindä geçärdi. Orada sţenada hepsi, kim, terbiedicilär, orada cuvap verärdilär hepsinin önündä. Misaafir vardı, bütün zal doluydu. Misaafirlerin önündä verärdilär cuvap, iki situaţiya. Orada bir test, testta sorulara cuvap verärdilär. Hem dä orada vardı ev işini orada gösterärdilär. Tema vardı, o zaman tema «Во имя будущего», gelecek için, gelecek için ne yapabilir terbiedici? Çok meraklı, çok farklı, meraklı ideyalar orada, biz o ideyaları biz orada görärdik. Herbir terbiedici çok kendi talantlarını kullanarak, kendi becermeklerini hazırlardı bu ev işi. Sora oldu bizdä kovid, üürendik onlayn çalışmaa, çok, o da gözäl, yani açtık kendimizä, yoksa bu konkursta açtık başka kolaylıklardı. Şindi o geçer biraz başka türlü, hepsi bu etap, hepsi etaplar, ama isteerim açıklamaa, ani, ama en önemli etap kaldı. Angısı? O zanaat. Terbiedici o kim? O diil sadecä sţenada, diil ev işi yapmak, ama o en önemli, en önemli onun işi uşaklarlan birliktä. Da zanaat. Onu, bu etapı hiç kimsä, bunu biz yapêrız. Bu yıl da, her yıl geçärdi zanaat. Şindi bu biz, terbiedici verer zanaat diil kendi grupasında, ama o gider başka bir uşak başçasına. Komissiya bulêr, kim, angı uşak başçasında, kim gelecek. İki gün öncä biz onnara haber vereriz, angı temaya o hazırlanacek. Grupa belli, çünkü terbiedici işleer bu grupada, deyecez, büük grupada. Grupa artık belli, sadecä biz vereriz ona temayı. Angı temaya görä o lääzım hazırlasın, iki günün içindä lääzım hazırlasın gözäl bir zanaat, angısını o geçirer, uşakları, angılarını o hiçbir sıra görmedi. Bana sorardılar, sizin bakışınıza görä angısı en şıralı, en gözäl? Bän sanêrım ki, ani benim bakışıma görä en şıralı, en meraklı bu etap zanaat, angısını terbiedici gösterer. Bu zanaatta o gerçektän gösterer hepsi kendi becermeklerini, profesional tarafından. Tarafından, artistizm, kendi talantlarını, becermeklerini gösterer, uşaklarlan birliktä nicä işläybiler. Hem dä nicä zanaatını, onu kurdu, onu da bakêrız. Nicä onu yapabildi, veräbildi uşaklara, nicä uşakların havezini bütün zanaatta tuttu, uşakların dikkatını tuttu, tutabildi mi, nesoy kulaklıkları kullandı, metodlar, nesoy, nicä düşündü kendi zanaatını etaplara görä. Hepsini bunu biz göreriz jüri olarak onun zanaatında. Da annêêrız, kim, hepsi ii bunu bileriz, ama annêêrız, kim bizim Gagauziyamızı, bizim bu uşak başçaların, terbiedicilerin çalışannarını bence göstersin, Kişinöv uurunda, republikanın etapında, bu konkursta. Neçinki o da çok, çok önemli bizim için. Da isteeriz, ani orada kendi becermeklerini göstersin en iisi, yoksa en talantlı bir terbiedici, angısını görsün bütün bizim Moldova. Siz sölediniz öncä, ani katıldınız bu yarışmaya. Acaba nesoy anmaklar büünkü günä etişti sizä bu yarışmadan, bu etaptan, açan siz terbiedici olarak bir yabancı grupa girip, uşakları seftä görüp, orada ders verdiniz? Bän çok beendim, bän bilmeerim, öncedän bän sanêrım, ani hepsi isteklän gidärdik bu konkursa. Şindi biraz, oy, bana sanki zor, sanki biraz bölä lafederiz terbiedicilärä, teklif ederiz, çok gözäl, gelin, katılın, çok gözäl, beenecäksiniz. O zaman sanki yoktu. İstekli gidärdik bölä bu konkursa. Hazırlandık. Bän dä o zaman rumın dilindä üürediciydim. Komrattaki 9-cu uşak başçasında çalışardım. Da karar aldık, bän kolektivlän birliktä, ani katılacam bän dä bu konkursa. Bän verdim iki sıra açık ders, açık zanaat. Bir burada Gagauziyada, Komrattaki altıncı uşak başçasında. Orada verdim bir zanaat uşaklarlan, angılarını bilmärdim. Hep bölä iki gün öncä verdilär bizä zanaatın temasını. Ona görä hızlı hazırlandık, hazırlandım. Kolegalar hep hazırladılar, yardım ettilär material hazırlamaa. Çünkü o da çok iş alêr, hem dä o da çok önemli, o çok önemli. Onnar da yardımcı oldular. Da biz orada o zaman da kullanardık internet, diil internet, tam prezentaţiya. Bendä dä vardı prezentaţiya. Oy, prezentaţiya açılmêêr. Bölä bir yaşadım tecribe. Prezentaţiya açılmêêr. Bän dä burada uşaklarlan gittim bilgisayarın önündä. Burada uşaklarlan lafederim, prezentaţiya açêrım. Açıldı, yapabildik. O hızlı. Yani onnar çok önemli. Nasıl sän zor durumda, nicä çıkacan bu zor durumda? Onu da orada yapêrsın. İslää, gözäl bir zanaat oldu. Jüri söledi ki, saa olasınız, beendilär jürilär o zaman. Ama sora Gagauziyada bän ilk er aldım. Da sora Kişinevdä dä hep ölä. Orada bir gün öncä sana sölerlär zanaatın temasını. Vakıt kısılêr, o zaman söledilär. Nicä şindi aklımda tutêrım, 7 aprel. O zaman bän verdim o zanaatı orada, ama 6 aprel te onnar söleerlär sana temayı, söledilär, zvonit ettilär Kişinevdän, söledilär te Gagauziyanın genel müdürlüün, oradan zvonit ettilär, söledilär te bu tema sizdä olacek. Bän dä hazırlandım. O zaman gecä uykusu yok. Bän dä sora söleerim, saat 5-tä uyandım. Yok, ne uyandım, uyumadım. Saat 5-tä yola çıktık. Komrattan Kişinevä gittik bir kolegaylan birliktä. Orada da hiç bilmediim uşaklarlan Kişinevdän geçirdik bu zanaatı. Ne kadar zor bunnar, o kadar da yapabildiimiz işlär yapêrız. O zaman da geçtik onu da, kolay diil, kolay diil onnar, ama hepsi bizim elimizdä. Bu etapta geçti. Bän çok sevindim, ani orada da katılabildim. Ama orada zanaattan öncä bir intervyu oldu. Onnar bizi çaardılar Kişinevä. Bän gittim intervyu. Orada da katıldık o intervyu. Oradan da seçtilär onnar, kim sonraki etapa geçiklär. Beni dä teklif ettilär sonraki etapa zanaat vermäk için. Orada da kendi bilgilerimizi, beceriklerimizi gösterebildik o etapta. Bizim dä Gagauziyanın terbiedicileri, onnar da burada Gagauziyada göstererlär. Sora seçiler birisi, angısı gider respublikanın etapına. O respublika uurunda gösterer, ne yapêr en ii uurda. Lidiya, bän bilerim bir örnek sizin yaşamanızdan, ne baalı bu derslän. Bekledim, ani bunu annadacınız. Ani o uşak başçasında hem dä o grupada neredä verdiniz örnek zanaat, bir ders terbiedici olarak, üüredici olarak. Yıllarca sora uşak yaklaştı sizä da selemneşip, söledi, tutêr aklında sizi. Çünkü onnara ders verdiniz. Acaba te bölä momentlär, terbiedici götürer kendi işini, kendi dersini, meraklı sınışları getirer uşaklara. Kendi terbiye etmäk, türlü uurlarda bilgilerlän versin. Ama uşaan aklısında kalsın deyni o terbiedici. Orada lääzım nesä meraklı o kadar yapmaa, meraklandırmaa uşakları, ani yıllarca sora küçüklüündän büümüş kanı da aklısında tutsun bu terbiedici. Dooru. Aslında var mı? Oldu mu? Dooru. Oldu bu yaşamakta, oldu ya? Bir olay. Bän dä çok düşündüm, acaba nasıl olabildi? Ama beendi, bän o zaman uşaklara, beki o uşak bunu beendi. Bän bölä bir maavi elbiseli, fistanla giiyimliydim. Fistanımda vardı burada kopça. O kopçayı yapıştırdım bölä gözäl smayliklär. Da hepsi uşaklara çok bölä smaylik daattım zanaatın süresindä. Bir şey gözäl söledi, annattı, cuvap verdi. Hemen ona yapıştırdım, yapıştırdım bölä. Beki, ya, uşaklar da, onnar da hepsini uşakçasına kabledirlär. Kabletti, kabletti o uşak. Oyun formasında açan terbiye edici götürer dersi, besbelli o zaman uşaa taa yakın, beki ondan tutar. Bir şey, uşak da bir şey gözäl tuttu aklında bu zanaattan. Da sora bän artık, bän o zaman verdim o zanaatı şkolaya hazırlık grupada. Ama sora bu uşak şkoladaydı. Bän dä onunla buluştum ostanovkada. O da bana seläm verdi. Bän dä sordum, sän beni tanıyêrsın? A, siz bilmeersiniz mi, siz bizim uşak başçasında verdiniz açık zanaatı. O oldu, bän karşılaştım, çok, dedim, o, ne gözäl. Beendim, bän dä, o, seläm, nasılsın? Biraz lafettim o uşaklan. Şindi artık kim o uşak, bilmeerim, ama oldu bu zanaatı. Aklısında tutmuş. Var bölä bir örnek yaşamanızda. Bilmeerim, acaba taa tutêr mı aklında. Ama sevindim, sevindim tabii ki. Bu benim için bir nota bizim işimiz için. Hem dä bu hem üüsek nota, açan uşaklar notalamayı vererlär, ne ka üüredicilär, terbiyecilär küsmesinnär ama. Lidiya, acaba şindiki zamanda yarışması yılın terbiye edicisi nelän ayırılanêr ilk yıllardan? Ne eniliklär geliştirilendi? Nelän meraklandırêrsınız terbiye edicileri ki katılsınnar bu yarışmaya? Bizdä Gagauziyada geçän yıl vardı 18 terbiye edici, 18, onnar katıldılar. Bu yıl da hep 18 kaldı. Bilmeerim, çoyu terbiye edici, bizdä var çok terbiye edici Gagauziyada, 800-dän uşak başçalarında çalışannar, terbiye edicilär, üüredicilär. Beki çoyu görer çok zor bu konkursu, ama onnar genä dä yıl-yıldan annadêrlar biri-birinä, ani çok zor diil, kolay, gelin, katılın. Kaç yıl artık bizdä çok ii bir diişiklik oldu, öncä yoktu. Sän, deyelim ki, senin yok ikinci kategoriyan, ama şindi sän katılarsan, sän taa öncä alêrsın bu ikinci kategoriyayı, kabul eder üüredicilär. Bu da onnarı çok meraklandırêr. Biz dä onu her zaman açıklêêrız, söleeriz. Bu bizdä Gagauziyada artık kaçıncı yıldan bu enilik geldi. Da biz onu annadêrız onnara, ani katılın da siz kabledecäksiniz taa hızlı, taa hızlı kabledecäksiniz bu ikinci didaktika uurunu. Havezlendirer mi? Da, onnar artık, bizdä Gagauziyada artık kaç senä, dört senä bu var, bu eni kural. Da artık Gagauziyada 20 genç üüredici, 20 üüredici, kimin yoktu didaktika kategoriyası, onnar onu kablettilär, 20 terbiye edici artık kablettilär onu. Onnar da tabii ki, onnar sevinerlär, beenerlär. Bu çok onnara kolay, çünkü çoyu etaplar benzeşerlär. Onnar bir etapta cuvap vererlär iki didaktika, bir didaktika situaţiyasına, bir dä psihopedagogika situaţiyasında cuvap vererlär. Da biz dä göreriz onnarı, ne kadar onnar hazırlı, onnarın profesional bilgilerini göreriz. Bu da çünkü açan geçerlär oradan atestaţiya, orada da var bu etap, neredä onnar lääzım cuvap versin bir didaktika situaţiyasında. Da bu, biz karar aldık, ani bu çok ii bir, onnar için, sevindirecek onnarı, hem dä onnar düşüneceklär, da karar, taa havezlän karar alaceklar katılmaa bu konkursa. Ama bän herzaman düşünerim, ani bu konkurs, herbir konkursa lääzım gitmää isteklän hem dä havezlän. Çok bölä kendini yalvarmamaa, hazırlanmaa, düşünmää, ani neçin bän yapamayacam, nedän bän ondan taa kötüyüm yoksa. Bän dä iiyim, benim dä beceriklerim var. Bän dä artık kaç yıl çalışêrım uşaklarlan, beenerim işimi, nedän katılmayım? Bän sanêrım, ani bunu taa bölä havezlän karar almaa lääzım. Düşünerim, ani bu yıldan sora taa çok bizdä olacek terbiedici, angıları isteyeceklär havezlän katılmaa hem dä göstermää kendi bilgilerini, hem dä kendilerinä dä açmaa, yoksa taa bir ket kendisinä nişannamaa, ani ne kadar bän ii bir terbiedici, yoksa belki bir şeylär bilmeerim, ama mutlaka üürenecäm ilerdä. Çünkü konkurs, hem dä bän bunu da annadım, ani bu konkurs diil sadece geçmää birkaç etap. Bu konkurs terbiedici açêr başka taraftan. Kendi kendinä terbiedici başka ders üürener, annêêr başka işleri. Bän sanêrım, ani kaç yıl taa olacek bu konkurs, hepsi katılsın ona. Var bizdä çok gözäl, bu da bir praktika. Birkaç üüredici iki sıra artık katılêrlar. Bu yıl bizdä var Madjar Svetlana Aleksandrovna, o birkaç yıl öncä hep taa katıldı, şindi taa bir kerä katılêr. Teklif ederiz, kim düşüner, ani taa bir kerä isteer orada katılmaa bu konkursa, gelsin. Varınca, varınca bölä bir şey biz koymêêrız. Yarışmanın geografiyası, paylanların sayısı zeedelenerlär mi? Dinamikayı gözledersiniz mi yıllarca? Da, biz gözlederiz dinamika. Nu, bunu bileriz, ani en büük uşak başçalar, onnarda taa çok katılan var. Var bizdä bir uşak başçası, Komrattaki birinci uşak başçası, Nasreddin, hoca Nasreddin adına. Orada var terbiedici, angıları hepsi katıldılar artık. Orada da bileriz, küçük bir uşak başçası, ama orada taa az sayıda üürediciler, orada hepsi katıldılar artık. Kaç uşak başçası da diil çoktan açıldı, ama artık hepsi katıldı. Sevineriz, biz dä artık söleeriz, ikinci sıra katılın. Var şindiyä kadar analizlerä görä Gagauziyada beşinci, Komrattaki beşinci uşak başçasından en çok üüredici katıldı bu konkursa. Onnarın terbiedicilerdän sayısı büük, angıları katıldılar bu konkursta. Bän sanêrım, ani kolektiv seviner, ani onnarın uşak başçasında her yıl katılêrlar bu konkursa. Bän, ölä lääzım olsun. Bu gösterer kolektivin çalışmasını, müdürün, direktorun çalışmasını, ne kadar o motive eder kendi terbiedicilerini, ne kadar öbürlär dä katılêrlar, görerlär. Bän sanêrım, ani bu çok gözäl bir iş, katılmaa da, çalışmaa bu konkursta, üürenmää, hem dä başkalarına göstermää bu gözäl örnekleri. Ani var nicä biz terbiedicilär, oy, korkêrım kameradan, korkêrım intervyu vermää, jürinin önündä lafetmää. Bän söleerim herzaman, siz hergün kameranın, kaç kamera sizdä var? Diil bir, diil bir, hem diil iki. Sizdä grupada var 20-dän fazla kamera, korkmayın. Bän sanêrım, ani bu da bir zor, onnara zor geler. Ama ölä katılarkan başka konkurslara, başka yarışmalara, bän sanêrım, ani bu artık problema olmêêr bizim terbiedicilerdä, bizim Gagauziyanın uşak başçaların kolegalarda. Da var, maalesef var uşak başçaları da neredän taa katılmadılar, onnar taa hazır diil mi? Ama herzaman, her yıl biz onnara telefona teklif ederiz onnarı. Lütfen gelin, katılın, bulun sizdä orada pedagoglar. Biz uşak başçalarına gideriz bölä monitoring yapmaya, yoksa açık derslerdä oturma. Bän onnardan artık, bän düşünerim, aa, bän gördüm birkaç ay önce orada bir gözäl bir, ii bir üüredici. Bän sanêrım, ani o yapabilecek, o katılabilecek. Teklif ederim müdüre, arêêrım direktoru, söleerim. Ama bän gördüm sizdä orada. İi, annadêrlar, ii, o bu yıl taa, beki taa hazırlanacek. Herzaman deriz, herzaman bekleriz. Biz açıkız bu konkursa, hem dä kim biler, beki bir küçük uşak başçasında çıkacek çok ünlü bir terbiedici, angısı gösterecek bizim, gösterecek kendi işini respublika uurunda da. Neçin olmasın? Hiç diil lääzım korkmaa, lääzım sadece hazırlanmaa. İlk adımnarı yapmaa, ilk adımnarı, hem dä ilk dooru adımnarı yapmaa. Ama onu da yapabileriz. Önemli olan, sän yola çık. Yola çıkınca, hem dä destek tä gelecek, kolegalar da yardımcı olacek. Hem dä bän sanêrım, ani kendindä dä bulacan o energiyayı, angısı sana yardımcı olacek, hem dä gösterecek, ani çok zor diil, hem dä yapabilecek bir şey, yapılacak bir şey. Lidiya, ilk etap artık geçti, yarışmanın ilk etapı. Birazcık onnar için kısadan annadasıdık, kaç etap bütündän, ilk etapta ne oldu? Bu yıla görä bizim polojeniyä görä var bizdä beş etap. Birinci etap onnar annadêrlar kendilerini, açıklêêrlar bölä kısadan jürinin önündä. Hepsi birliktä oturêrız, oturduk, geçirdik bu etapı. Onnar anketa, yani kısadan annadêrlar kendi için hem dä kendi iş için. Onun içindä onnar kablederlär nota, bal. Hem dä geçti taa üçüncü etap. Hep büün, o da bir kolaylaştırdık, ani onnar iki sıra gelmesinnär Komrada, çünkü onnar var uzak köylerdän dä bizim terbiedicilerimiz. Da sora üçüncü etap, jürinin hep azaların önündä onnar cuvap verdilär iki soruşa, didaktika situaţiyasına hem psihopedagogika situaţiyasına. Hep orada da var kriteriyalar, nicä onnar da onun için dä not kablettilär. Taa kaldı, hem dä artık biz geçirdik ilk gün. Biz geçirdilär, beş terbiedici artık katıldı. Onnar gösterdilär zanaatları, angılarını hazırladılar iki günün içindä. Komrattaki dördüncü uşak başçasında geçti bu etap. Beş terbiedici gösterdilär kendi zanaatlarını artık. Hem dä var taa bizdä master-klas. O da, o master-klas, o da bir ev işi gibi. Onnar, geçän yıl da ölä oldu. Onnar hazırlêêrlar bir video. Angısını onnar bizä onu yollêêrlar. Bu videoda onnar hazırlêêrlar bir master-klas. Artık diil uşaklarlan, ama kolegalarlan. Çünkü biz bileriz ki, o da çok önemli bir iş terbiedicidä, angısı lääzım katılsın pedsovetlara, master-klaslara, atölye hem dä katılsın, hem dä onnarı geçiräbilsin. O da onun profesional uurunu gösterer. Bu üzerä biz dä düşündük, kaç yıl, geçän yıl, bu yıl bizdä geçer bu master-klas. Polojeniyä görä da onnar yollêêrlar bizä link, da biz açêrız, bakêrız, ona da nota koyêrız. Zanaat, anketa, master-klas, hem dä söledik, bu kadar. Te sadece bunnarı onnar da lääzım hazırlasınnar. Biz bu yıl 7 fevralä kadar, 7 küçük aya kadar bekleriz onnarın master-klaslarını. Onnara da bakacez, hem dä nota koyacez. Da birazdan, az kaldı, belli olacek, kim aldı en çok bal. İsteerim açıklamaa, ani bu yıl taa bir enilik geldi. Öncedän biz yapardık sadece bir воспитатель года. En ii, Gagauziyanın en ii terbiedici. Bu yıl biz yaptık, paylaştık. Bizdä var üç, diil üç etap, ama üç farklı katılabilirlär, mesela, terbiedicilär artık, farklı grupa terbiedicilär sadece. Sora var taa iki grupa, dil hem dil ilerlemesin grupası, neredä katılabilirlär üüredicilär gagauz dilindä hem romın dilindä üüredicilär. Hem dä başka bir grupa terbiedicileri, farklı üç grupa, onnar kabledeceklär farklı birinci, ikinci, üçüncü er bu grupalara görä. Hem dä bizdä bu yıl bizdä var üç grupaya görä terbiedicilär, dil, gagauz dilindä bir üüredici, hem dä muzıka terbiedicileri, logoped, onnar da ayırı bir grupada katılêrlar. Biz sevineriz, ani bunu da yapabildik. Bu yıl taa çok birinci erdä olabilirlär, hem dä kabledeceklär çok ii prizlar bizim terbiedicilerimiz. İsteerim açıklamaa, bu 19 yılın içindä şindi sayıya görä bizdä bu konkursa katıldı 211, 211 terbiedici. 211, bu yılın, onnarı da saydık, 211 üüredici. Sanêrım, ani bu konkurs taa ilerleyecek, hem dä onun gerçektän biz terbiedicilärlän birliktä yazêrız onun istoriyasını yıl-yıldan. Dooru. Sizin bakışınıza görä, acaba SMİ bu uurda bu yarışmaya yardımcı olêr mı? Yayınnamaa onu, taa şannamaa, deyecez, bu zanaatı. O da bu konkursun, bän söleerim, ani bu konkurs diil sadece zanaat geçirecän, profesional bilgilerini gösterecän, intervyuda katılacan. Bu konkurs, angısı açıklêêr, angısı taa bir sıra gösterer bizä, kim en ii Gagauziyanın terbiyedicilerdän, terbiyedicilär. Çünkü biz onnarı göstereriz Facebook sayfalarında, hepsi etap için annadêrız, yazêrız gözäl yazı. Bizä bunu yardım eder bizim genel üüretmäk müdürlüün speţialistleri, uzmannarı. Biz onnar için, bän sanêrım, onnar da lääzım sevinsinnär. Çok gözäl fotografiya yapêrız. Şindi zanaattan bir terbiyedicinin yaptık 100-dän taa çok fotografiya uşaklarlan, nicä onnar. Bän sanêrım, ani analar, bobalar da neredä geçerlär bu zanaatlar, kendi uşaklarını görebilirlär. Bu uşaklar için dä çok büük bir yortu olêr. Çünkü te onnar katılêrlar bu gözäl zanaatlara, neredä geçerlär onnar. Da hepsi görebilirlär. Bän sanêrım, ani Gagauziyada evdä görerlär, biri-birimizdä göreriz, gözäl örnekleri görebiliriz, çünkü bizä yardım ederlär bu kolaylıklar, Facebookta onnarı göstereriz, televizionda. Umut ederim, ani siz dä teklif edeceksiniz bizim terbiyedicilerimizi sizin gözäl programmalarınıza, da taa çok insan bilsin onnarın işlerini, hem dä gururlansın, hem dä saygı götürsün bu gözäl zanaata, terbiyedicilerimizä, uşak başçaların çalışannarına, çünkü o çok önemli bir meslek. Zanaat. Lidiya, sizin bakışınıza görä, şindi sölediniz saygı için. Acaba te bu yarışmak terbiyedici, üüredici uşak başçasında zanaatına prestiji kaldırêr mı sizin bakışınıza görä? Dooru sölediniz, açıkladınız, nışannadınız, ani dooru, prestij kalkêr, taa çok terbiyedici, genç terbiyedici gelerlär uşak başçasına. Hem dä bu konkursta gösterer, ani lääzım her yıl büümää, profesional uurunda büümää, çalışmaa, eni bilgileri kabletmää. Bu zanaatları, angıları geçirerlär bizim üüredicilär, onnar sora saytımızda var, fotolar zanaatlardan, hem dä videolar saytımızda var. Başka da terbiyedicilär onnardan üürenäbilirlär. Ama üürenmäk kollegalardan, bän sanêrım, bu çok ii bir iş. Hem dä te paylaşêrız, gözäl örnek göreriz, ii gözäl elementlär zanaat etaplardan, zanaatlardan kendimizä dä alabiliriz, kendi üüredicilär, terbiyedicilär başka uşak başçalarından. Da bu çok önemli, kaldırêr, yani taa önemli, taa şanêr bu zanaatı. Şanêr bu zanaatı, hem dä bu meslek başka bir uura sansın geler, üüseler, analar, bobalar da başka gözlän bakêrlar terbiyedicilerimizä. Bu gerçek, bu erkenki üüretim sistemasına bakêrlar başka gözlän. Hem dä çok taa katılêrlar, taa yardımcı olêrlar terbiyedicilerä. Bän sanêrım, ani bu çok önemli bir konkurs. Diil sadecä katılannar için, ama tüm Gagauziyanın, bütün Gagauziyanın erkenki üüretim sistemasına. Da. Siz burada doorusunuz, çünkü terbiyedici, üüredici uşak başçasında götüräkän kendi derslerini, analar, bobalar var nicä sade uşakların sözündän annasınnar, ne onnar derslerdä yaptılar. Ama burada video, fotomaterial, hepsicii bunnar açan yayınnanêrlar, halizdän analar, bobalar görerlär, nicä işleerlär üüredicilär uşaklarlan bütün gün sırasında. Nesoy dersleri götürerlär, nicä onnarı meraklandırêrlar, nesoy formalarda götürerlär. Saa olasınız, Lidiya. Biz dä gözleyecez ileri dooru, nicä yarışmaklar, etaplar giderlär. Terbiyedici 2026 yarışmasında. Başarılar mutlaka dileriz. Jürilerä dä ilin olmayacek, çünkü terbiyedicilär hepsi üüsek uurlu, bilgili, zanaatlı. Hem dä yarışmak yıl-yıldan gösterer, ani onnar kendi profesionallıını taa biraz üüsek uura kaldırêrlar, hazırlanarkan bu yarışmaya, katılarkan onda. Ayırı da bir soruş, bu da son soruş allem olacek. Acaba üüretim bakanı nicä meraklandırêr genç studentlarımızı, angıları başarêrlar artık, gelsinnär uşak başçalarına da çalışsınnar bu zanaat uurunda? Biz şindi hem dä bizim Gagauziyanın genel üüretmäk müdürlüü, hem dä Moldovanın ministerlii çok gözäl ideyalar, kolaylıklar buldular bizim genç üüredicilerimizä, genç terbiyedicilerimizä. Çok, ama ne kadar da vermesän, senin istediin olmazsa, bişey yapamazsın. Bän sanêrım, biz, önemli olan onnar istesinnär dä gelsinnär. Biz uşak başçalarında çok gözäl kolaylıkları onnar bulaceklar. Bileriz, onnarın yardımı var, para uurunda da yardım var gençlerä, kim gelerlär, kim başlêêrlar çalışmaa uşak başçalarında. Hem dä çok gözäl kolaylıklar var, metodika uurunda da, didaktika materialları da var. Materialları da var. Sadecä üşenmä dä çalış. Hem dä kendi bilgilerini göster. Uşakları beğenmäk. Uşakları üüredicilär bazı deer, diil, bän lääzım onnarı beenmää. Herbir uşaa saygı göstermää. Ani o uşak istesin gelmää uşak başçasına, korkmasın. Bunun için dä var bizdä terbiyedicilär, var farklı kolaylıklar, angılar onnar lääzım onnarı kullansınnar, hem dä yapsınnar kendi zanaatını sevgiylän, sevgiylän zanaatına, hem dä saygıylan uşaklara, hem dä onnarın ana-bobalarına. Açan bunu yapêrsın, bän sanêrım, ani destek dä geler, genel üüretmäk bakanı taa gözäl şeylär dä hazırlêêr. Bakanı diil, üüretmäk müdürlüü bizim Gagauziyadan taa gözäl şeylär hazırlêêrlar. Çok kolaylıklar var, farklı programalar katılmaa, televizyonnarda, Kişinevdän dä geldilär, onnar buldular bizim genç üüredicilerimizi, Kazakliyaya gittilär, bir video yaptılar orada genç terbiyediciylän. Bän sanêrım, ani lääzım korkmamaa, gelmää, çalışmaa uşaklarlan. Sän bunu universitet bitirdiysän, yoksa kolledž, bän sanêrım, ani artık seçtin kendi zanaatını, mesleeni, da sadecä çalış, her şey var. Ama yoksa da bişeylär, onu da aararsan, bulursun. Bu üzerä bizim, bän sanêrım, korkmaa diil lääzım. Birliktä olalım, kalın bizimnän birliktä siz televizion programalar olarak da, da gözledin bizim zanaat hem dä yardım edin bizä taa çok insana, yok, gençlerä yaklaşma olma, da onnar da gelsin bizimnän birliktä uşak başçalarında çalışsınnar. Saa olasınız, Lidiya, haberlär için açıkladık, sadecä erindä siz dooru sölediniz. Olsun bir büük istemäk bizim gençlerdä, angıları severlär uşakları, saygı göstererlär uşaklara, hem dä bu zanaatı çalışarkan varınca taa da pek beensinnär, taa da çok çekilsinnär ona. Yılın terbiedicisi 2026 yarışması Gagauziyada ilerleer, etaplar yavaş-yavaş açıklanêrlar, nereyi katılêrlar, hem dä yarışmanın istediklerini açıklêêrlar pay alannar. Sizä kolay gelsin işinizdä, hepsi ii olacek. Profesionallık varkan, mutlaka işiniz dä üüsek uurda gösterilecek. Korkmayın, adımnayın ileri, katılın, pay alın. Biz dä savaşacez yayınnamaa kolayımıza görä bu yarışmakların etaplarını hem dä tanıştırmaa Gagauziyanın terbiedicilerini bizim programa, haber yayınnarımızda. Mutlaka, programamız bu konuşmak, intervyu uurunda yaklaştı kendi sonuna. Lidiya, sizä saa olasınız, katıldınız programamıza, çok haberlär dä verdiniz. Saa olasınız. Yarışmaya dileriz gözäl ilerlemeyi. Programamız da ilerleer, kalın bizimnän.